Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ʻāpī. Hau roa atu i roto i teie hepetoma ʻāpī tā te Atua i faʻanaho iā tātou, e tē hinaʻaro nei teie manaʻo nā mua roa, nā niʻa hoʻi i te iʻoa o te ʻorometua Steven, tae noa atu i Papi Willie i vaiiho nei, faʻatae faʻahou ai iā tātou i te tahi tāpaʻo aroha ʻē nō teie matahiti ʻāpī tā te Atua i faʻatomo mai iā tātou, i roto i tōna here e tōna aroha. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻī faʻahou nei ā tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa i tō tātou fārereiraʻa nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa, i roto i tā tātou pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. Mai tā tātou hoʻi i mātau na i te mau taime atoʻa o tei orahia mai e tātou, e nehenehe tātou e niuniu roa mai i niʻa hoʻi i tā tātou nūmera 49 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tō tātou mau manaʻo, ʻaore rā tā tātou mau uiraʻa. Nō reira, i te vāhi ʻoutou e faʻaroʻo mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, terā mai te rahi o te aroha o tō tātou Fatu ʻo Iesu Mesia, e i raro aʻe i te arataʻiraʻa o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama faʻahou ai i tāna parau, e ʻo tā tātou e tuatāpapa i te roaraʻa o teie nei hepetoma, e hau roa atu i te roaraʻa o teie nei mahana. Nō reira, e ʻōmuaraʻa nō tātou, mai tā tātou hoʻi e mātaro noa na, ʻoia hoʻi tō te hei pure nō tātou, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, ʻo ʻoe i te ao ra. Tē hinaʻaro faʻahou atu nei mātou e haʻamāuruuru iā ʻoe te Atua nō te aho ora noa tā ʻoe i faʻaherehere iā mātou. Māuruuru e te Atua nō te tino maitaʻi, te feruriraʻa maitaʻi, e nehenehe mātou ʻia fāriʻi i tā ʻoe parau mau i teie nei taime, e tō mātou Atua. E ʻua ʻite mātou e te Atua, nā mua roa rā mātou e haere ai i roto i te taiʻoraʻa i tā ʻoe parau mau. Tē hinaʻaro nei mātou e fāʻi i tā mātou hara, i te ʻiteraʻa e mau feiā hara mātou, faʻaorahia rā maoti i te aroha rahi o tō mātou Fatu ʻo Iesu Mesia, e ʻia nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia haʻamoʻa iā mātou, e ʻia pāpetitohia mātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻoe te Atua e hōroʻa mai i te paʻari i te parau mau nā ʻoe na, e tō mātou Atua. Arataʻi ʻoe iā mātou i teie hora, tae noa atu i te taime e faʻaoti ai tātou, faʻahoʻi ai mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto iā ʻoutou. Nō reira, te Atua, fāriʻi mai ā tā mātou pure nō teie taime, i te iʻoa o tō mātou Fatu, ani atu ai mātou i teie nei mau maitaʻi. ʻĀmene. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hoʻi mai tātou i roto i teie nei mahana, mai tā tātou i ʻōmua mai i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻo te tahi atu mau parau ʻāpī o tā tātou e tuatāpapa mai i te roaraʻa o teie nei tuhaʻa, ʻoia hoʻi te tiʻaʻauraʻa o te oraraʻa Teretitiano, e hau roa atu tā te ʻāʻau e nehenehe e faʻatupu i roto i terā tiʻaʻauraʻa, tā tātou i te faufaʻa tā te Atua i haʻamaitaʻi iā tātou. Nō reira, tā tātou ïa tumu parau rahi o tā tātou e tuatāpapa mai i te roaraʻa nō teie nei tuhaʻa. I teie hepetoma maʻiri aʻe nei, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua ʻōmua mai na tātou i teie tumu parau, ʻoia hoʻi te faʻatītīraʻahia te oraraʻa o te taʻata i roto i te oraraʻa materia. E te reira te mau manaʻo rarahi o tei arataʻihia mai e tō tātou mau tāvini i teie hepetoma maʻiri, e ʻo tā tātou ïa e hinaʻaro nei, ʻo tāʻu ïa e hinaʻaro nei, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ai iā tātou i te mau parau rarahi, nō te mea hoʻi e pūʻoi ʻōna i roto i te haʻapiʻiraʻa o teie hepetoma. ʻOia hoʻi teie ïa manaʻo tāʻu i ʻōmua ihora iā tātou, te mau faʻatītīraʻa tā te oraraʻa materia, ʻaore rā tā te mau materia e nehenehe e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie nei mahana. E te manaʻo rarahi, ʻia ʻore tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi i te reira faʻanahoraʻa, e riro te reira mau materia e atua nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻia taiʻo te ʻīrava o tei manaʻohia mai nō tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua taiʻo mai ïa tātou i roto i te Roma i te pene 12, i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te Roma i te pene 12, ʻīrava 2. ʻEiaha e faʻaau atu i teie nei ao, e huru ʻē rā tō ʻoutou i te faʻahouraʻa i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻia ʻite ʻoutou i taua hinaʻaro tiʻa o te Atua ra, e te au, e te maitaʻi hoʻi. E te reira te mau materia, e te manaʻo, tā tātou ʻīrava tāmau, tei tuatāpapahia mai e tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, e te mau tumu parau rā tei arataʻihia mai, e toru ïa tumu parau rarahi o tei arataʻihia mai i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi, terā ïa manaʻo mātāmua, te mau tā tātou fā nā mua roa, notre priorité, e aha tā tātou fā. E ʻite tātou ē i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i terā manaʻo, tā Ietu i faʻahiti i roto i te Ruta i te pene 14, ʻīrava 30. E tē parau ra Ietu, e hinaʻaro ʻoutou i te peʻe mai iāʻu ra, e faʻaruʻe ïa ia ʻoutou iho. Nō reira, eʻita ïa tātou e nehenehe e peʻe ia Ietu, mai te oraraʻa ïa i roto i te hōʻē oraraʻa materia. E te fā mātāmua te au ia tātou ʻia rave, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa e mau Teretitiano, ʻoia hoʻi ïa, terā ïa te peʻeraʻa ia Ietu i muri mai, ʻua hiʻo mai ïa tātou i te parau o te hinaʻaro o te tino, hinaʻaro o te tino, terā ïa l'ambition, terā hinaʻaro ʻia tae hoʻi tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa, e te manaʻo i roto i te reira parau, ʻoia hoʻi ïa, hinaʻaro ïa o te tino. Hinaʻaro o te tino, e te hinaʻaro atoʻa tā te mata e nehenehe e faʻatupu, terā ïa parau e te naunau, la convoitise, e terā atoʻa parau i roto i te reira oraraʻa, e ʻia ora tātou i roto i terā oraraʻa, e oraraʻa faufaʻa ʻore, te reira tā tātou e ora nei ïa. E te toru o te manaʻo rarahi, tei tuatāpapahia mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tō tātou ïa tiʻaraʻa taʻata, notre identité. Tōna auraʻa, ʻia fāriʻi anaʻe tātou i te Atua, e riro ïa tātou e mau tamariʻi nā te Atua ʻo tei parauhia e mau Teretitiano. E ʻia riro anaʻe tātou e mau tamariʻi nā te Atua, tē vai ra ïa te mau arataʻiraʻa rarahi, te au ia tātou ʻia māramarama, i roto i te parau nō te tiʻaʻauraʻa ïa i te faufaʻa o tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, e te reira te mau manaʻo tei faʻahuʻahuʻahia mai e tō tātou mau tāvini i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. E i teie hepetoma e hiʻo mai ïa tātou i niʻa hoʻi i te tahi tumu parau, mea nehenehe roa atoʻa nō tātou, terā ïa parau ē, terā parau ē, tē ʻite ra vau, tē hinaʻaro ra vau, e tē rave roa ra. E te reira nā, nau tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Nō reira, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou mau manihini i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, te ʻorometua Steven, ʻia ora na paʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na. E tae noa atu i tō tātou ʻaito, tō tātou ia Papi Willie, tei ʻāmui faʻahou mai ia tātou i teie nei mahana. Nō reira, Papi Willie, ʻōmuaraʻa nō tā tātou faʻanahoraʻa, tē vai ānei ra te tahi mau manaʻo, haʻamanaʻoraʻa, tā ʻoe e nehenehe e tuʻu mai i roto i tā tātou parau rarahi nō teie hepetoma i maʻiri? E, ʻoia, ʻua paraparau rahi mai tātou i te parau nō te faufaʻa o tei roaʻa ia tātou. E te reira faufaʻa ra, e riro te reira, mai te peu e haʻamau noa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau nō te faufaʻa. E riro te reira o tātou i te hōʻē taime i te faʻaruʻe roa i te Atua, ʻere? E te ʻohipa ia e ʻitehia nei i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, ʻua haʻamau te taʻata i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tāna faufaʻa i roaʻa, parau mau, nāna i faʻarohirohi, te Atua rā tei hōroʻa mai te itoito i roto iāna, i noaʻa ai tāna faufaʻa. E te mea tā tātou i ʻite ra i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te ʻoreraʻa tātou e haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tā tātou faufaʻa i roaʻa, haʻamau rā te tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua ʻo tei hōroʻa mai i te faufaʻa nā tātou. Terā paʻi ia te tahi manaʻo faʻaitoito, e ʻo te tahi atoʻa ia tāʻu e haʻamāuruuru nei, terā taeaʻe ʻo tei hōroʻa mai i te ʻīrava nō teie parau tāʻu i moʻehia te pene i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. E teie pene tei roto ia i te puta a te perofeta Ezekiela i te pene 7 e te ʻīrava 19, nō reira māuruuru maitaʻi iā ʻoe ʻo tei ʻitehia iā ʻoe teie ʻīrava. Terā paʻi parau e nā ʻō ra e hue hoʻi te taʻata i tāna faufaʻa i roto i te mau aroā o te purōmu. ʻEre, ʻaita roa rā e taʻata e haere faʻahou e ʻohi mai i te reira faufaʻa. I teie mahana, ʻeiaha ia tō paketoa atoʻa i raro. E haere te taʻata, ʻia tae ra i te reira taime, tā ʻoe faufaʻa e vai ra i te fare moni, ʻaore rā, tā ʻoe faufaʻa e vai ra i niʻa iho iā ʻoe, ʻaita tōna e faufaʻa faʻahou. Nō te mea ʻeʻita te ora e roaʻa mai i roto i tā ʻoe faufaʻa i haʻaputu mai i te tau mai ia, e tae mai i te reira taime, i reira te Atua e faʻautuʻa mai ai te feiā ʻo tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa noa i te faufaʻa, ʻeiaha rā i niʻa i te Atua. ʻUa riro paʻi ia te reira e atua nō rātou, i roto i te parau o tō rātou oraraʻa, Papi Willie, ā? Nō reira, te ʻorometua Steven, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e aha te huru, te ʻorometua Steven? Maitaʻi, maitaʻi, maitaʻi noa atu paʻi ia te maʻiriraʻa te ua, ā? ʻUa riro tō rātou te ua, e haʻamaitaʻiraʻa, ā? Nō te fenua, ʻia ruperupe te nātura, e ʻia maitaʻi atoʻa te taʻata, nō te papa iho ra, mea faʻapapa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, haere tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Terā rā, nā mua tātou haere i roto i tā tātou tumu parau, hinaʻaro vau e tātara tāua, tātou, tō ʻorometua Steven, teie manaʻo rarahi i niʻa i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, terā paʻi e parau e te tīʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano. E muri mai, tē vai ra terā manaʻo e muri mai, terā e parau te mau hiaʻai o te ʻāʻau. Teie nei, hinaʻaro paʻi vau e tuatāpapa tātou i teie parau, te mau hiaʻai o te ʻāʻau, les intentions du cœur. E tō ʻorometua Steven, mai te peu e nehenehe tāua e taiʻo mai i roto i te Māteri. Māteri, i roto i te Proverbes, Māteri i te pene 4, Māteri i te pene 4, ʻīrava 23. Nō te mea e au ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia māramarama, nō te aha paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ai te tīʻaʻau maitaʻiraʻa o te ʻāʻau. E nō te mea, e au ia tātou ʻia māramarama, mai te peu ʻaita te reira ʻāʻau ʻia tīʻaʻau maitaʻihia, eʻita tātou e nehenehe e tīʻaʻau maitaʻi i te faufaʻa tā te Atua e tuʻu mai i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻIa taiʻo mai tātou i roto i te Māteri i te pene 4, ʻīrava 23. Taiʻo atu vau i tā tātou parau, tē nā ʻō ra paʻi e faʻaitoito i te tīaʻi i tō ʻāʻau na, ʻo te tumu hoʻi te reira o te ora. ʻIa taiʻo anaʻe tātou nā roto i te reo popaʻā, mai teie ā hiʻa, tē nā ʻō ra paʻi, garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Teie nei, tāmata tāua, tō ʻorometua Steven, nō te aha paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati e tūraʻi ai ia tātou i roto i terā manaʻo ē, ʻia nehenehe ia tātou ʻia tīʻaʻau maitaʻi i te parau o te ʻāʻau. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe tāua i roto i teie ʻīrava, tō ʻorometua Steven, te manaʻo tumu i pāpaʻihia, te taʻo tumu i pāpaʻihia i roto i teie ʻīrava, ʻia parau anaʻe ia te parau o te ʻāʻau, mea rahi tōna tātararaʻa i roto i tā tātou māramaramaraʻa. Tē parau ra tātou i te parau o te ʻāʻau, tē vai ra te māfatu, mea ʻū nei rā, i roto rā i te manaʻo o te Hepera, ʻāʻau tāna e parau ra, tō tātou ia feruriraʻa. ʻIa ʻore terā feruriraʻa ʻia tīʻaʻau maitaʻihia, e riro tātou i te hue hā noa i te faufaʻa tā te Atua e tuʻu mai nō tātou. E aha te tahi manaʻo, tō ʻorometua Steven, i roto i terā taʻo parau nā tātou? Māuruuru, māuruuru nō teie nei uiraʻa, e ʻorometua, parau mau roa, e faʻahiti anaʻe te parau nō te ʻāʻau, te parau ra paʻi te hōʻē mahana, e te ʻāʻau, ʻoia paʻi ia te puna o te feruriraʻa o te taʻata. E mea roto mai iāna, nehenehe e haere mai e ʻohipa maitaʻi. Terā rā, i ʻō tātou e fāriʻi, nehenehe atoʻa e haere anaʻe mai e ʻohipa ʻino. Nau mea e piti, mea roto mai te ʻāʻau o te taʻata. E nō reira, teie ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei tātou, teie paʻi Māteri, pene 4, ʻīrava 23, e parau paʻari teie, nō roto mai te taʻata paʻari ʻo tē pāpaʻi mai teie, ʻo te taʻata, te puta Toromona, te puta te Māteri, E, ʻia parau anaʻe teie nei taʻata paʻari i teie nei parau, tāpaʻo faʻaʻite ïa, ʻorometua, e parau mau terā. E teie nei, ʻia haʻapiʻi paʻi tātou ia tātou nā hea paʻi e tīʻaʻau taua ʻāʻau ra, ʻia rahi aʻe paʻi te maitaʻi i roto iāna i te ʻino, ā? E tā tātou ïa haʻapiʻiraʻa tāpati tano maitaʻi, nō teie paʻi ïa, nō teie hepetoma, tā tātou e tuatāpapa marū mai, i roto i te mau ʻīrava o te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa ra ia tātou. Nō reira, mea faufaʻa hoʻi te parau nō te ʻāʻau o te taʻata, e hau atu hoʻi ra i te tīʻaʻauraʻa i taua ʻāʻau ra. Nō reira, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Steven. Teie nei, e Papi Willie, ʻia parau anaʻehia paʻi te parau o te ʻāʻau, te parau ïa o te parau tō tātou feruriraʻa. ʻIa ʻore terā feruriraʻa ʻia tīʻaʻau-maitaʻi-hia i roto i te hinaʻaro o te Atua, e fātata paʻi ïa te uiraʻa tā hinaʻaro ra e ui ia ʻoe, Papi Willie, te hara paʻi. I te hea paʻi taime i hara ai te taʻata? Te taime ʻoia ʻa ʻamu ai teie māʻa i ʻōpanihia, ʻaore rā, i roto i te feruriraʻa, i roto i tōna ʻāʻau, i roto i tōna feruriraʻa, i tupu mai ai te parau o te hara? E nehenehe paʻi e parauhia ē, i roto i te taime ʻoia ʻa hiʻo atu ai. ʻEre? Tōna hiʻoraʻa, nā te mata i hiʻo, nā te ʻāʻau ra i faʻatupu, e nā te rima i tāpeʻa roa mai, ʻere? ʻIa, tē vai ra paʻi teie nau tauʻa e toru, ʻia faʻaʻohipa-anaʻe-hia i niʻa i te mea maitaʻi, e hotu mai hoʻi e mea maitaʻi. Mai te peu e faʻaʻohipahia i niʻa i te mea ʻino, e hotu mai hoʻi e mea ʻino. Tā te taʻata paʻi ïa e ʻore ra e tiʻaturi ē, e mea ʻino te reira, mai ia Eva, ā? Te faʻahemaraʻahia o Eva i te ʻōfī, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Eva ē tē vai ra te faʻautuʻaraʻa tā te Atua e faʻautuʻa i muri mai. Nō terā rā hinaʻaro paʻi i te tiʻaraʻa, ʻaore rā, nō te aha paʻi te Atua i huna ai ia rāua, i ʻore e faʻaʻite i te parau mau, tō rāua paʻi ïa manaʻo. E nō reira e hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo paʻi tā te perofeta Itaia e faʻahiti ra i te taime, ʻeʻere paʻi te manaʻo o te Atua e hōʻē ā e tō te taʻata nei. ʻEʻere paʻi tō te taʻata nei manaʻo e hōʻē ā tō te Atua. Teie nei, mai te peu ē, nā te hiʻoraʻa, nā te hiʻoraʻa i tūraʻi ia Eva ʻia rave i te mea i ʻōpanihia, te pae hopeʻa, ʻua tae te ʻāʻau i te fāriʻiraʻa i te reira mea i ʻōpanihia, e ʻua rave roa i te mea i ʻōpanihia, te tumu ïa o te hara i ō mai ai i roto i tō tātou. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e te mau taeaʻe, mau tuahine, e, tē parau ra tā tātou ʻīrava, e tē taiʻo roa i tā tātou ʻīrava, tē taiʻo faʻahou roa vau, e faʻaitoito i te tīʻaʻau i tō ʻāʻau, i te tīaʻi i tō ʻāʻau, e te tumu hoʻi o te reira o te ora. Mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu terā feruriraʻa tō tātou, ʻaita terā feruriraʻa i faʻanaho-maitaʻi-hia. E parau paʻi ïa tātou i niʻa i te tumu parau rahi, tō ʻorometua Steven, te tīʻaʻauraʻa o te oraraʻa teretitiano. E ui ïa tāua ē, ʻia pārahi anaʻe te Fatu i roto ia tātou, ʻia arataʻi-anaʻe-hia tātou i te Vārua Maitaʻi, e arataʻi te Vārua Maitaʻi i tō tātou feruriraʻa i roto i te faʻanahoraʻa ʻāpapa maitaʻi, faʻanahoraʻa maitaʻi, tō ʻorometua Steven, e? Te aha te tahi manaʻo tō ʻorometua Steven? E, te reira mau, ʻorometua, terā, ʻua matara ia ʻoe te reira manaʻo, e, ʻoia, nā te Vārua o te Atua e haere mai tauturu ia tātou, nā hea i ʻāpapa maitaʻi, nā hea i faʻarahi roa te tahi, faʻatanotano noa, e terā, e? Faʻatanotano te mau mea atoʻa, nō te mea teie tau tā tātou e ora nei, pū roa te mau mea, mea rahi haere mai nei ia tātou i te tahi mau taime. E, te tahi mau taime i tiʻi roa ai ʻoe, nā rātou paʻi haere mai nei ia ʻoe. Teie nei, nā ʻoe paʻi e tītiʻa e, e manava i pātara, faʻatano mai ʻoe, nō te nā hea faʻanahoraʻa paʻi te tāpura ʻohipa hoʻi ra, e. E nō reira, nō reira, mea māuruuru roa teie nei parau, teie paʻi ʻīrava, nō tano hoʻi te ʻīrava, nō tō tātou atoʻa na tau, noa atu paʻi e rā, e te maoro te faʻahitiraʻa, te pāpaʻiraʻa i teie parau, tā tātou rā faʻahia teie mahana, ʻua hau atu ā tōna faufaʻaraʻa nō tātou, nō teie nei oraraʻa tōtaiete, e ʻaravihi parauhia, nō te ʻanotau hopeʻa, teie nei paʻi tau tā tātou pāʻatoʻa e haere atu nei, e ora ʻāmui atu nei. E, tē faʻaroʻo paʻi ʻoe i te tahi manaʻo, Papi Willie, tā ʻoe parau ra ē, te faʻaroʻo paʻi, noa atu paʻi nā tātou i rohirohi teie faufaʻa. ʻIa arataʻi-anaʻe-hia rā tātou i te Vārua Maitaʻi, e ʻaita tātou e nā reira i te manaʻo. E parau ra rā tātou ē, maoti te Atua i haʻamaitaʻi ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Maoti te Atua i niniʻi mai i te mau maitaʻi o te tautururaʻa ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E te reira, ʻia tīʻaʻau-maitaʻi-anaʻe-hia terā ʻāʻau tō tātou, terā feruriraʻa tō tātou, e ʻaita tātou e parau ē nō tātou te maitaʻi. E parau ra rā tātou ē nō te Atua te maitaʻi. E te reira te manaʻo tā Toromona i parau ra, nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 20, teie te haʻapiʻiraʻa a Toromona, tē nā ʻō ra paʻi Toromona i niʻa hoʻi i teie tamaiti: E tāʻu tamaiti, e haʻapaʻo maitaʻi mai i tāʻu nei parau, e fāriu mai tō tariʻa i tāʻu parau, i tāʻu e parau atu nei, e ʻeiaha te reira ʻia moʻe i tō mata na, e vaiiho maite rā i te reira i roto i tō ʻāʻau. E te taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te parau tā Toromona i hinaʻaro ra e parau i ʻō nei, e te parau ïa a tō tātou Atua. E rave ānei, tē parau ra, te parau tāʻu e hōroʻa atu ia ʻoe, te parau a te Atua tāʻu e hōroʻa atu ia ʻoe, ʻeiaha ʻoe te reira ʻia ʻore i faʻaroʻo, ʻia ʻore ʻia ʻite, ʻia rere ra, ʻia nehenehe rā ʻoe ʻia tāpeʻa i te reira mau parau. E nō reira ʻo Tāvita i parau ē, tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia ia ʻoe. E mau taeaʻe, mau tuahine, e nā teie parau e faʻaitoito ia tātou i te tīʻaʻau maitaʻi i te faufaʻa a te Atua. E i roto i te huʻahuʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, i reira tātou e ʻite ē, e haʻamau ra te hinaʻaro o te Atua nō tātou, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei tuhaʻa. Nō reira, Papi Willie, te tahi manaʻo. I roto paʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa i paraparau aʻenei i teie hepetoma i maʻiri aʻenei, tē hinaʻaro nei paʻi te Atua nā roto i te mea i roaʻa ia tātou, mea ʻō mai te Atua, ʻia ʻōpere atoʻa paʻi te reira, e manaʻo i te tahi pae. Nō te mea ʻeiaha e moʻehia ia tātou ē, ʻaita atoʻa te Atua e tītau ia tātou ʻia faʻaea noa tātou i roto i te veveraʻa. Terā rā, ʻeiaha paʻi ā te maitaʻi o tei roaʻa ia tātou, te reira aʻe paʻi tō tātou manaʻo i terā mahana, i muri iho i terā mahana. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia roaʻa ia tātou te mea maitaʻi, ʻeiaha te faufaʻa nā ʻō ra. Tē parau ra paʻi ʻo Pauro i te tahi taime, ʻa ʻoaʻoa tei roaʻa ia ʻoe. Te auraʻa, e faʻatano i te maitaʻi e roaʻa ia tātou. Tē vai nei te hiaʻairaʻa o te faʻatereraʻa, tā tātou faʻatereraʻa, tē hinaʻarohia nei te tahi mau tauturu nō te faʻaʻohiparaʻa i terā vāhi, i terā vāhi, i roto i terā mau toeʻa, nā reira paʻi tātou te parau. ʻUa tano paha ia te reira nō te faʻataʻa hōroʻa atu te reira tuhaʻa, nō te faʻaoti-faʻahou-raʻa i te tahi mau tāpura ʻohipa ʻo tei ʻore e oti. Teie nei, i roto i teie hepetoma nei, i reira paʻi ia tātou e tāhuʻahuʻa i te tahi mau manaʻo ʻāpī, i roto paʻi i terā parau ē, e ʻite au, e hinaʻaro vau, e rave ia. Teie, te ʻorometua Steven, tē hinaʻaro ra vau e pūʻohu i terā manaʻo i tā ʻoe Pāpā Willie i parau mai iho ra, i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati nō teie hepetoma maʻiri aʻenei. E hinaʻaro vau e hiʻo mai tātou i roto i te Taniera, e faʻatiʻatiʻa noa atu ia tātou i teie parau i pāpaʻihia i roto i te Taniera, teie ariʻi ʻo Peretatara, tei mono mai ia Nepukaneta i roto i tāna arataʻiraʻa i Papuronia. I roto i te hōʻē taime, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Taniera i te pene 5, i roto i te hōʻē taime ʻua faʻatiʻatiʻa ʻōna iāna, nō te mea faufaʻa rahi tāna. Tē vai ra tāna mau mea atoʻa i roto i tōna pātireia. I roto i te taime ʻārearea ai rātou, ʻoaʻoa ai rātou, tē parau ra paʻi te ʻīrava, e fā mai nei te tahi rima. E haʻamata ra ia te reira rima i te pāpaʻi i te tahi parau. E tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 25 ē: Mene, mene, tekel, upharasin. ʻIa taiʻo na tātou i teie parau, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua faitohia ʻoe i te hōʻē faito, ʻaita rā e tiʻahia. E ʻua manaʻo te ariʻi ʻo Peretatara i roto i tāna faufaʻa i te hea i ʻōna e taʻata pūai, e taʻata māramarama, e taʻata faufaʻa. E tē parau ra rā te ʻīrava, i muri noa mai i te reira taime, ʻua ravehia atu ra te ora o teie nei ariʻi Peretatara. E tē taʻa ra ia tātou, e te ʻorometua Steven, i roto i teie huru, tē ʻite-atoʻa-hia ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, te ʻorometua Steven. Tē ʻite ra tātou, nō te mea, pinepine paʻi teie tau, mai te mea rā haʻamātauhia tō tātou feruriraʻa i terā paʻi feruriraʻa. E mea ʻoia, e aro ra tō tātou feruriraʻa, e aro ra mau ā. E terā paʻi feruriraʻa, ʻua rahi na tā ʻoe taoʻa, ʻua rahi tō ʻoe mana. Taʻata ʻō. ʻOri ʻoe, e parau paʻi ka taʻata, ʻua manomano ia te taʻata. Nō te mea, te mahana ʻua ʻonahia. Parau mau, tāpoʻi e taʻata itoito. Parau na e taʻata itoito, nō tōna toʻa itoito. Mai terā rā tā ʻoe parau ra, ʻorometua, i roto paʻi terā itoito tō ʻoe, te hōʻē rā te moʻehia ra e haʻamāuruuru te Atua. Hōʻē, te reira, faʻahoʻi hōʻē te māuruuru i niʻa roa i te raʻi. Nō reira mau hoʻi te mau maitaʻi atoʻa, nō ʻō mai iāna ra. Te reira ia, nō reira, e faufaʻa roa teie nei tumu parau hōroʻahia mai nō te hepetoma, e roto te tiʻaʻau ra i te mau maitaʻi atoʻa nei. E, parau mau. Tē taʻa ra ia tāua, Papi Willie, tōna faʻatiʻatiʻaraʻa iāna, tē parau ra i tōna vārua, ʻaita tāua e haʻapeʻapeʻa faʻahou, faufaʻa tā tāua, e moni tā tāua, taʻata tāua. E tē haere mai ra teie parau, tē nā ʻō ra ē, ʻaita ʻoe i te muri noa mai, teie noa mahana. ʻAita teie mahana e pohe ia mai ai tō ʻoe vārua. Tē taʻa ra ia tāua, Papi Willie, terā ia manaʻo tā ʻoe parau ra, ʻua riro te materia e atua nō terā taʻata, e nō tātou i teie mahana. E aha tō tātou manaʻo, Papi Willie? I roto paʻi i teie oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, ʻua ʻite tātou i te reira. ʻIa paraparau na tātou i te tahi mau taʻata, ʻaita roa tō rātou hōʻē hiroʻa i niʻa i te parau nā te Atua. E te mau maitaʻi paʻi tā ʻoe e fāriʻi ra, nō ʻō mai te Atua, ʻaita ʻōna e fāriʻi i te reira parau. E parau mai hoʻi ʻōna, nōʻu teie maitaʻi tāʻu e fāriʻi nei i teie mahana, nō te mea, nāʻu i rohi mai terā mai ia tāʻu e tae mai i teie mahana, te ʻoaʻoa roa i teie mahana, i te mea ʻua roaʻa taua mau mea ra iāʻu. ʻIa hiʻo na rā tātou, ʻaita paʻi hōʻē tiʻaturiraʻa e vai ra i roto ē, tē vai ra paʻi te Atua i muri mai i te reira o tei hōroʻa mai i te tauturu nōna, ʻere? Mai te peu ē, ʻua manuia teie mau taʻata i roto i tō rātou oraraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua. E, te reira. Terā rā, hōʻē toe i roto i te reira mau taʻata, te ʻimiraʻa e nō hea mai te reira manuia. E te mea ïa e moʻehia ra e te taʻata i teie mahana, i te ʻiteraʻa ē, te maitaʻi o te roaʻa ia rātou, e ʻere paʻi ïa maitaʻi nō rātou iho, maitaʻi rā te reira nō ʻō mai te Atua. Māuruuru maitaʻi, nō reira, terā tō ʻoe manaʻo, te ʻorometua Steven, tā ʻoe parau ra, ʻaita e fifi tō te faufaʻa, ʻaita paʻi tōna e fifi. E, te fifi rā, nā te faufaʻa e faʻatere i te oraraʻa o te taʻata i te reira mahana. Nō reira, ʻaita atu ra ïa ʻoia e nehenehe e ʻite faʻahou ā tē vai ra tōna Atua. E terā te vāhi fifi, e te reira tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, terā e parau e te naunau, faʻahinaʻaroraʻa. E ʻo tā tātou ïa e tuatāpapa i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, e toru tumu parau rarahi tā tātou e tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi, te tumu parau mātāmua, te ʻevaneria, ʻo te hōʻē ïa oraraʻa faufaʻa. Ia, tā te ʻevaneria e faʻatupu, e niʻiniʻi mai te Atua i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto ia tātou, te piti o te taʻahiraʻa, nā taʻahiraʻa e toru i roto i te parau o te naunau, la convoitise. E aha te mea tā tātou e hiʻo mai i roto i te reira tumu parau, tā tātou ïa tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi, tōʻu ïa ʻiteraʻa, tōʻu ïa hinaʻaroraʻa, e tōʻu ïa raveraʻa. E te toru o te tumu parau, nāhea tātou i te tiʻaʻau maitaʻi i te parau faʻahinaʻaroraʻa, ʻo te naunau, ā? E te reira te tumu parau rarahi tā tātou e taiʻo mai. Terā rā, taiʻo mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Mataio i te pene 13, e ʻīrava 22, ʻo tā tātou ïa ʻīrava, nō ʻīrava tāmau nō teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te Mataio i te pene 13, ʻīrava 22. ʻO tei maʻiri i roto i te ʻaihere ra, ʻoia te taʻata i faʻaroʻo i te parau. ʻO tei hōʻene te parau i roto iāna i te tītau rahi i tō teie nei ao ra, e te haʻavare o te taoʻa. E muri mai ʻaita atu ra i hotu mai. Teie nei faʻaea mai tātou i ʻō nei, tō ʻorometua Steven, tāmata ïa tātou i te māramarama i teie parau tā tātou i taiʻo mai iho nei, tō ʻorometua Steven. ʻOia, mai te mea ra paʻi i roto tātou i te tahi e parabole, ā? Mai te mea ra e parabole ānei teie nō te taʻata ueue huero, ā? E, niho paʻi terā ʻīrava tāmau, e mai te mea ra te pae hopeʻa ra ia tātou i teie nei parabole. E hiʻo anaʻe mai tātou i roto paʻi i teie nei parabole, tā Ietu iho i faʻatiʻa ana, i mua paʻi i te mau pipi ānei, te mau ʻāti Iuta i terā anotau, e i terā tātou, te tano atoʻa ra hoʻi, te tano nei teie nei parabole i te anotau tō tātou. I te rahi nei parabole, ʻua tano, mea tano rahi paha, ʻua tano roa. Nō te mea, ʻo vai paʻi te taʻata i teie tau, e ʻaita paʻi tōna mau haʻapeʻapeʻaraʻa. Mai te peu ʻāʻau porōmu tōna, manaʻo anaʻe ʻoe tē vai ra te mau haʻapeʻapeʻaraʻa. Tē terā mau taime, ʻaita tātou hinaʻaro e faʻaʻite, e paʻi tātou hinaʻaro e parau. Mea i roto rā i hōhonu atu tātou, mea rahi te mau haʻapeʻapeʻaraʻa. E te reira mea, tei roto atoʻa hoʻi te reira mea te nātura o te taʻata. E teie nei, te uiraʻa, nā vai paʻi tātou e nehenehe e tauturu, e rave ānei, ʻia māmā mai teie nei mau haʻapeʻapeʻaraʻa, i roto i tō tātou nei oraraʻa, hōʻē noa hoʻi ʻaveiʻa, nō reira, e haere hoʻi ïa i roto i te ʻevaneria, mai tā te haʻapiʻiraʻa tāpati faʻaineine ra i te hōroʻa mai nō tātou, i teie nei poʻipoʻi nei, teie nei hora nei, ā. Te tahi mau manaʻo o te ʻorometua, nō te, i niʻa paʻi teie nei vāhi nei, ā. Teie nei, e hiʻo mai tāua, tō ʻorometua, e Papi Vili, i niʻa hoʻi i teie parau, taiʻo atu ʻo tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo tei maʻiri i roto i te ʻaihere ra. E huero tei topa i roto i te ʻaihere. E i roto i te ʻaihere, tē pata mai nei, ʻua pata mai te maitaʻi. E i roto rā i tōna tupuraʻa, ʻaita paʻi te reira tumu rāʻau maitaʻi i hotu maitaʻi, nō te mea, terā ïa tā te ʻīrava e parau ra, ʻua hōʻenehia te reira maitaʻi, terā e parau étouffé, ā? Étouffé-hia paʻi, hōʻenehia teie nei huero maitaʻi o te ueuehia i roto i te ʻaihere, ʻaita atu ra teie nei huero maitaʻi e tupu maitaʻi, nō te mea ʻua hōʻenehia i teie mau ʻaihere. Hōʻē atoʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, Papi Vili, e aha paʻi te mau mea e haʻafifi ra ia tātou, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia tupu maitaʻi i teie mahana. ʻIa paʻi e moʻehia e tātou e teie parau tā tātou e tuatāpapa nei i teie taime, e parau ïa nō te taʻata ueue huero, ā. Mai te peu ē te taʻata ueue huero, tōna hinaʻaro, ʻeiaha te huero ʻia topa i te vāhi papa. ʻEiaha te huero ʻia topa i te vāhi haerehia e te taʻata. ʻEiaha te huero ʻia tupu i te vāhi ʻaihere. Te vāhi ʻaihere tā tātou e tuatāpapa i teie hepetoma. ʻIa tupu rā te huero tāna i ueue i te repo maitaʻi. Te vāhi fifi rā, tē tupu nei paʻi ïa te huero i te ʻēʻatiʻa, tē tupu nei te huero i niʻa i te papa, tē tupu nei te huero i te vāhi ʻaihere, ʻaita paʻi te tāʻatoʻaraʻa o te huero i ueuehia i tupu i roto i te repo maitaʻi. E aha ïa tōna auraʻa i roto i teie ʻīrava tāmau tā tātou i teie poʻipoʻi? Mai te peu ē ʻua tupu, ʻua topa te huero i ueuehia i te vāhi ʻaihere, e mai tā ʻoe hoʻi e te ʻorometua Paul e faʻahiti ra, e ʻua tupu mai hoʻi teie huero, nō te fifi rā, nō te mau ʻaihere ānei, ʻaore rā nō te mau rāʻau ānei i tupu nā mua atu i te huero i ueuehia, nā te reira i haʻapiʻapiʻi te tupu-maitaʻi-raʻa o teie huero, ʻaita te mahana e haere nei iho, e ʻere ʻoia i te mea āteatea, e ʻo te mea ïa tātou e ʻite nei ʻo te haʻafifi ra i roto i te tupu-maitaʻi-raʻa o teie huero. Hōʻē atoʻa ia huru, ʻo te parau nā te Atua. Roto i teie manaʻo mātāmua tā tātou e ʻite nei, tē faʻaarahia mai ra ia tātou ē, ʻoia atoʻa, nā ʻō ra paʻi ē, ʻoia atoʻa te taʻata i faʻaroʻo noa i te parau, ʻo tei hōʻene noa te parau i roto iāna, i te tītau rahi raʻa i te mau mea o teie nei ao, te haʻavare o te taoʻa. ʻAita rā taua hotu ra i ʻitehia mai. Mai te peu ē, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tē vai ra tō tātou fānaʻo. E, ʻa rave mai te reira fānaʻo. ʻEiaha rā ia moʻehia ia tātou ē, e ʻere paʻi tātou i fānaʻo ai nō te mea nā tātou i haʻa, ʻua fānaʻo tātou i te mea, nā te Atua i tauturu mai ia tātou i fānaʻo ai tātou. E nā roto i tō tātou fānaʻoraʻa, i teie fānaʻo ʻo tā tātou e fānaʻo nei i teie mahana, ʻeiaha tātou e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te fānaʻo. Haʻamau rā tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te mana, nāna i hōroʻa mai tō fānaʻoraʻa nō tātou. Teie nei e hoʻi mai tāua, te ʻorometua Stephen, e haʻapaʻo ia te mau mea e nehenehe e haʻapiapi i tō tātou tupu maitaʻiraʻa. Noa atu ʻua fāriʻi tātou i te parau a te Atua, e haʻapaʻo i terā mau mea e haʻapiapi ra ia tātou i roto i tō tātou tupu maitaʻiraʻa, i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua. E uiraʻa rahi roa teie ʻorometua. E aha paʻi te mau mea, ʻua tano hoʻi rā teie nei e uiraʻa tā ʻoe, e aha te mau mea, e ʻere paʻi hōʻē noa mea. Mea rahi paʻi te mau mea, mea rahi te mau mea ʻo tē haʻamau e faʻatiatia paʻi i mua tō tātou mata, ʻua tano hoʻi te tumu parau te haʻapiʻiraʻa tō pō, terā paʻi, te ʻite ra tō mata, te hiaʻai ra tō ʻāʻau, e, nā ʻō ra te pae hopeʻa, e ʻa rave. E aha ia terā mai muri, e nounou hoʻi ia. Nā, haʻapoto noa paʻi tātou. E nounou, e tīrito hoʻi tātou i te hōʻē ʻanotau, parauhia ē, ʻanotau nounou rahi teie. E, ʻua fāriʻi, ʻua tuʻuhia paʻi te rahiraʻa o te faufaʻa i niʻa i te mea tā ʻoe e vai ra. E terā te auraʻa, ʻaita ana e tā ʻoe e vai ra, e ʻere ʻoe e taʻata faʻahiahia roa. ʻĀ, mea peʻapeʻa, mea peʻapeʻa terā huru, terā huru feruri raʻa. Faʻaarahia mai ra, faʻaarahia mai ra tē vai ra tā tātou niuniu. Nō reira, allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻia ora na māmā. E, ʻua ʻoaʻoa i te Fatu, i te faʻaherehere raʻa ia tātou. ʻOia. E, te faʻaroʻo noa ra vau i te parau paʻi nō te taʻata ueue huero i roto i te Mataio. E, te auraʻa te parau huru ueue ra. Te taʻata ueue, ʻoia hoʻi te haere ra ʻōna e parau i te ʻevaneria. Te taʻata ueue, te haere ueue i tāna huero, tāna huero, e huero maitaʻi. Nāna i haʻamaitaʻi i tāna huero, ʻua haere ʻōna e ueue. Vāhi rā tāna e ueue ra, haere atu i te ʻēʻa tiʻa, haere atu i te papa, haere atu i roto i te ʻaihere, haere atu i te repo maitaʻi. Te auraʻa te ʻāʻau o te mau taʻata i fāriʻi i te mau huero, ʻoia hoʻi te ʻevaneria. Terā ʻāʻau tō rātou i te fāriʻi ra, te haere i te papa ra, ʻua tupu, nō te mea rā, haere mai ra te mea, te mahana, nō te mea ʻaita e repo. ʻAita, ʻua tupu, ʻaita rā i aʻahia, te auraʻa, haere mai te taʻata ueue, ʻua rave mai rātou i te reira parau, ʻaita rā i haʻapaʻo. Mitirua te haere atu te reira taʻata ueue ra, haere atu te reira parau. Haere mai hoʻi tō i te ara ra, haere mai nei te manu ʻamu atu ra. Te auraʻa, ʻaita roa ia hōʻē taʻata i fāriʻi. Haere mai roto i te ʻaihere, ʻua tupu, ʻua aʻahia, terā rā nō te apiapi. E aha teie apiapi? Te feruriraʻa ʻōna i tōna ʻāʻau, te hiʻoraʻa ʻōna, te nounouraʻa ʻōna te mau ʻohipa tāna e hiʻo ra. Te nounouraʻa paha ʻōna i te mea tāna e au ra i roto i teie ao. ʻAore rā te mau ʻohipa tāna e au ra, ʻua rau huru, ʻua rau huru, ʻoia hoʻi te mau faʻahemaraʻa. E mitirua te, ʻaita ʻōna e, ʻua fāriʻi ʻōna i terā ʻevaneria. ʻUa fāriʻi paʻi ʻōna i terā huero ē. ʻUa tupu, terā rā ʻaita i hotu. Nō te mea ʻaita ʻōna i ʻōpere. ʻUa rave mai ʻōna, ʻua hōʻene ʻōna i roto i tōna ʻāʻau. ʻAita ʻōna i ʻōpere terā maitaʻi tāna i fāriʻi, terā ʻevaneria tāna i fāriʻi. Te auraʻa paʻi i roto te taʻata nō te ueue. Te taʻata ueue, i haʻamaitaʻi ʻōna i tāna huero, e huero maitaʻi tāna. Te vāhi rā tāna e ueue ra, te ʻāʻau taʻata. Te fāriʻi rā, ʻua rau huru te huru o te ʻāʻau taʻata. Tē vai ra te ʻore e fāriʻi, haere mai, ʻauʻau atu. Tē vai ra te fāriʻi, haere atu te mau taʻata ueue, moʻe atoʻa atu te reira huero. Tē vai ra te fāriʻi, ʻua tuʻu, ʻua ʻapo mai terā ueue ra, ʻaita rā, terā huero ueuehia mai, ʻua ʻapo mai. ʻUa hōʻene rā ʻōna i roto iāna. E, nō tōna nounou i te mau oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, te huru te oraraʻa, te faʻahemaraʻa. ʻAita ʻōna i faʻahotu. ʻAita ia hōʻē faufaʻa ē. Nō reira ïa, ʻia paʻari tō faʻaroʻo, ʻia haʻamaitaʻi ʻoe i tā huero, ʻia haere ʻoe e ueue, tei te ʻāʻau taʻata te fāriʻiraʻa. Te reira paʻi atu ʻū manaʻo i teie taʻata ueue ē. Māuruuru te mau ʻorometua, nō te mau taiʻoraʻa, mau tātararaʻa. Māuruuru, te reira noa atu ʻū manaʻo ē. Māuruuru maitaʻi māmā, nō reira māuruuru i terā manaʻo patu, nō reira tē hoʻi mai ra tātou i roto i terā uiraʻa, e aha paʻi te mau mea e haere mai ra e haʻapiapi i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. E aha te mau mea e haere mai e faʻafifi te taʻata i te mahana i te tīaʻau maitaʻi i tāna faufaʻa. ʻOrometua Steven, tē faʻahiti ra ʻoe i te tahi parau. I roto i tō tātou ao i teie mahana, terā ïa huero tei topa mai tā ʻoe māmā e parau ra, i roto i tō ʻoe, e parau paʻi tātou hōʻē tenetere taʻa ʻē roa i teie mahana tā tātou e ora nei. Terā parau tā te popaʻā e parau ra, c'est un peuple de consommation. Tūrehi ā tātou i roto i te reira mau tāpihoʻoraʻa, terā mau faʻatianianiraʻa o te taʻata i teie mahana. E terā, ʻia ʻite anaʻe tātou i te mau faʻatianianiraʻa, e hema roa tātou i roto i terā mau faʻatianianiraʻa. Nō te mea, tei roto tātou i terā tau o tē parauhia, te tau tāpihoʻoraʻa. E ʻaita tātou e nehenehe e haʻatea i roto i te reira oraraʻa, tō tātou ïa oraraʻa i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine. E te fifi rahi ïa tā tātou i ʻite nei i teie mahana. E aha tā tātou i ʻite nei i teie mahana? ʻAita te taʻata e feruri faʻahou e nāfea ra i te tīaʻau maitaʻi i tāna faufaʻa. Rave noa tātou hōʻē hiʻoraʻa, nō ʻō ra noa mai ra tātou i te mau ʻōroʻa rarahi i te matahiti i maʻiri aʻe nei. ʻUa faʻaineine te taʻata i te faufaʻa, nō te hoʻo mai i terā mau mea. E muri mai i te ʻōroʻa, i reira tātou e ʻite ai te mau fifi o te oraraʻa, e hau faʻahou mai. Nō reira, ʻaita paʻi tō tātou ʻāʻau, tō tātou mau feruriraʻa, i faʻaineine maitaʻihia. E terā tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine. E aha te tahi manaʻo, ʻOrometua Steven? E parau mau roa, e riro paʻi tātou i te faufaʻaraʻa o terā parau e tīaʻau. Tīaʻau, e ʻere paʻi mea hue noa. E terā paʻi mea haʻamāuʻa. E taʻata tīaʻau maitaʻi, e parauhia paʻi ā bon économe. E taʻata terā, ʻua ʻite ʻōna e nāfea ʻia faʻatere maitaʻi tāna faufaʻa. ʻEiaha e hue haere noa, tē vai ra hoʻi te vāhi haʻaputu, tē vai ra terā vāhi, ʻua ʻite ʻoe te pouro o te ʻāvaʻe, terā mai te mau haʻamāuʻaraʻa i niʻa iā ʻoe, e uira ānei, e pape ānei, ʻua ʻite tātou te reira teie tau, ʻaore rā, hōʻē tārahu tā ʻoe e faʻahoʻi atu i te fare moni. Pouro terā mau mea, i faʻaue nūmera, i faʻaue tāpaʻopaʻo, ʻia paʻi nō tō tātou, e ora noa paʻi, tei ʻē atu e te hope ʻāvaʻe, e tāhi atu, e nāhea rā paʻi tātou ʻia ʻōfau pouro te mau rahi tārahu i niʻa iā tātou, nō reira, ai, Terā, ʻOrometua Steven, terā te manaʻo tā e hinaʻaro ra parau, nā terā mau mea e haʻafifi ra i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo? E, ʻaita vau e haere mai ra i niʻa iho i te parau nō tā tātou paʻi mau tuhaʻa e au ʻia faʻahoʻi i te hope ʻāvaʻe. Mai tā te ʻOrometua Steven e faʻahiti ra i te parau nō te pape. E au hoʻi te reira mau haʻamāuʻaraʻa ʻia ʻōfauhia. Te parau nō te ʻohiraʻa i te pehu. Nō te mea, e ʻere tō tātou mau fenua e rā, nehenehe ā hoʻi te pehu tītī o te afaru e toe. E au tō hea, ʻia mā maitaʻi tō tātou oraraʻa, e pouro terā mau mea, i faʻahoʻi ai e faʻatano te ʻōfauraʻa. Mai te vai ra rā te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia paʻi e, ʻaita paʻi e haʻamāuʻaraʻa. E ue, te moni e topa mai te hope ʻāvaʻe, nā ʻoe nā pouro. E riro ïa e haʻamata ai te, e hoʻi mai paʻi tātou i roto i terā ʻīrava topa ai te huero paʻi o tei topa i roto i tō Haʻi ʻEhere. Te uiraʻa ʻoia ʻāreʻa nei e, e aha paʻi te auraʻa o terā mea huero o tei topa i tō Haʻi ʻEhere. Te huero o tei topa i tō Haʻi ʻEhere, e te mau haʻapiapiraʻa ïa i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, i te parau nō te faufaʻa. Teie nei, haʻapiapiraʻa nā niʻa iho ānei i te aha. ʻEʻere ānei, ʻaore nā niʻa i te faʻahoʻiraʻa i te tārahu, i te pereʻoʻo ʻāpī paha tā ʻoe e rave mai. ʻEʻere? E ʻua tae noa i te taime ʻua rahi roa te tārahu, ʻaita te pereʻoʻo i peʻe, teie nei i ʻō i te fare moni. E, te moni tā ʻoe e topa iho, e tāpeʻa te fare moni. Teie nei, tae noa atu, manaʻo noa o tei au i parauhia. Te vai nei te tahi mau taʻata o tei hōroʻahia te fare ʻōpeʻa ānei i roto i tō rātou rima. E ʻo tā rātou e au ʻia ʻaufau pauroa te ʻāvaʻe. Teie nei e aha paʻi te tumu i ʻore e ʻaufauhia, i tāna i ʻore, te vai ra te tahi mau mea o tā rātou i ʻaufau, o tā rātou i rave mai, fifi atu ai i muri iho, nō te ʻaufauraʻa i te moni o te fare, nō te mea, e au ʻia ʻaufauhia teie pereʻoʻo, mai te peu e pereʻoʻo, te reira. Te reira paʻi te mea o tei au ʻia tiʻaʻau maitaʻi. E mai te peu e ʻaita e tiʻaʻau maitaʻiraʻa, terā hoʻi ïa tā tātou e ʻite ra, e topa mai te fifi i muri iho, ā? Teie nei, e pari iā vai? E pari i te feiā o tei tāpeʻa i tā ʻoe faufaʻa i te mau ʻāvaʻe atoʻa, ʻaore rā, e pari iā ʻoe iho. ʻO ʻoe paʻi o tei ʻore tiʻaʻau maitaʻi i te parau nō te faufaʻa o tei topa mai. E hiʻo noa tāua te hiʻoraʻa, Papi Willie, ā, te mea terā e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa, mai te peu e Papi Willie pereʻoʻo ʻāpī tō ʻoe ra. Ā, terā taʻata e piʻi mai iā ʻoe ra, ā, e ʻimi ʻōna i te rāveʻa atoʻa e nā niʻa aʻe mai iā ʻoe, ā. Terā ia parau tā terā māmā e parau hore ʻaru, ā, terā te naunau. Ā, ʻoia. Ā, te naunau. E terā te fifi rahi o te oraraʻa, e haʻafifi ra i tō tāua nūnaʻa i teie mahana. ʻOia, ʻoia. Voilà. ʻAita atu ra, nō te aha, nō te mea ʻaita hōʻē haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra, ʻaore rā, ʻaita paha te faʻanahoraʻa i faʻanaho maitaʻihia, e nā te reira e haʻafifi i tō tāua nūnaʻa i teie mahana. ʻOia, ʻoia. E terā te fifi rahi e au iā tātou mau taeaʻe mau tuahine, ʻia tīnai roa, ā, te naunau. ʻUa ʻite tātou e ʻite paʻi iā tātou, mea mā, ʻeiaha tātou e faʻahua iā tātou, ā? E ʻimi iho nā ʻō hoʻi, ʻaita hoʻi, rāveʻa itoitoraʻa hoʻi nō terā taeaʻe, faʻaitoito iā tātou, e terā te mau mea tā te Atua e tītau mai ra i tōna nūnaʻa, ʻia tītau, ʻia tiʻaʻau maitaʻi tātou i te faufaʻa, tā te Atua i haʻamaitaʻi mai iā tātou, tō ʻorometua Steven. E te reira iho ā, e faʻakatoa paʻi, e hiʻo na tātou i terā paʻi parau e tiʻaʻau, tīnā roa te Atua e haʻapiʻi iā tātou, nāhea ʻia faʻanaho maitaʻi tā tātou tāpura faufaʻa. Ā? Te reira. Pēnei ā, tē ʻitehia tō ʻoe pāfifi, e ʻere paha pauroa tō ʻutuāfare, ʻorometua. E. ʻO tē ʻite nāhea ʻia faʻanaho tāna. Budget familial nā ʻoe ra. E te reira mau ā, ā? Tāpura faufaʻa paʻi e parauhia. Terā ia, mea hue noa, e ʻī na mea, mea ʻī hoʻi, ʻo tē nā e pau na ra pauroa. E. ʻAita paʻi te tahi e toe riʻi mai paʻi e faʻataʻa paʻi te ia. E. Feruri paʻi nō terā ʻāvaʻe i muri mai. E. Haereraʻa mai mea taʻari pauroa. E, pauroa. E ʻere te reira tāpura faufaʻa. Nō reira, e au hoʻi i te tahi mau feiā, mau taʻata ʻo tē ʻore i māramarama i taua ʻohipa ra, ʻia tauturuhia rātou ā, te faufaʻa ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau nō te tiʻaʻau ra. Tiʻaʻau. Mea faʻahiahia roa teie nei haʻapiʻiraʻa. Teie nei, e hiʻo mai au i niʻa i terā manaʻo, tō ʻorometua Steven, mai te peu e ʻitehia te fifi i roto i te oraraʻa ʻutuāfare pae faufaʻa, e paruparu atoʻa i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo, tō ʻorometua Steven, ē? E, ʻoia, e ʻitehia te reira oraraʻa, nō reira te parau te tiʻaʻauraʻa te faufaʻa tā te Atua i nini mai iā tātou, mea faufaʻa roa teie mau taeaʻe, ʻia māramarama tātou, e tē haere roa i niʻa i terā manaʻo tō ʻorometua Steven e parau ra, ʻia tiʻaʻau maitaʻi, ʻia faʻatupuhia te hōʻē faʻanahoraʻa, tāpiʻiraʻa i te mau ʻutuāfare, nāhea e faʻanaho mai te tāpura haʻamāuʻaraʻa i roto i te mau ʻutuāfare. Nō reira, ʻia vaiiho anaʻe tātou nā te ʻevanelia, arataʻi iā tātou, ʻite tātou ē nāhea rā, i te faʻanaho maitaʻi, i te parau o te oraraʻa, Papi Willie. E, mai tā tātou hoʻi i ʻite, maoti te ʻevanelia ʻo tē hōroʻa mai iā tātou te mau tautururaʻa pae vārua, tautururaʻa pae tino, nāhea tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi i te parau nō tō tātou oraraʻa, tā tātou e ora nei i terā mahana, i muri iho i terā mahana. ʻIa haere anaʻe mai tātou i roto i te tahi hiʻoraʻa, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou paʻi i roto i te Torinetia 2, i te pene 8 mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 7. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te reira parau. ʻO vai paʻi te reira parau ʻo tē hōroʻa mai ra iā tātou i te huru paʻi nō te mau ʻētāretia i Matetonia. Mau ʻētāretia i Matetonia, ʻua hōroʻa te Atua i te haʻamaitaʻiraʻa i roto iā rātou, e tō rātou faʻahoʻiraʻa i te reira mau haʻamaitaʻi i, tā te Atua i haʻamaitaʻi mai. Tā te Atua i haʻamaitaʻi mai, mai te mea ra, ʻaita rātou i pipiri noa i te hōʻē vāhi aʻe o te maitaʻi tā rātou i fānaʻo mai, ʻō mai te Atua ra. ʻUa hōroʻa i roto i tō rātou huru, e nā roto i tō rātou hōroʻaraʻa, e ʻore paʻi e manaʻo i muri mai, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua vevehia rātou i roto i tō rātou hōroʻaraʻa. E ʻere rā i te veveraʻa, e aha, e veveraʻa ʻoaʻoa te reira, nō te mea, voilà. Nō te mea, e ʻohipa maitaʻi tā rātou i hōroʻa nō te tupu maitaʻiraʻa o te ʻohipa a te Atua. Teie nei faʻahoʻi na tātou i te mea, i teie manaʻo nei, i roto iā tātou i teie mahana. Tē ʻite ra tātou ē tē tītau ra te Atua i te tahi tuhaʻa hopeʻa. E parau paʻi tātou ē, e rāmu hopeʻa teie tā tātou e tiʻa nei i teie mahana, nō te faʻaoti hope roa raʻa i te parau, nō te pororaʻa i te ʻevanelia i roto i teie nei ao, e tītauhia te tahi faufaʻa ʻia nehenehe atoʻa te ʻohipa a te Atua ʻia faʻaoti hope roa hia i roto i teie nei ao, ʻia nehenehe tō tātou Faʻaora ʻo Iesu Mesia ʻia hoʻi ʻoia. Mea faʻahiahia roa i roto i te reira manaʻo tā ʻoe e parau ra, te ʻētāretia nō Matetonia. Nō te mea hoʻi, ʻua tere na Pauro i roto i tōna tere mitionare. Tē piʻi ra te reo o Pauro i te mau ʻētāretia atoʻa ʻia tauturuhia i roto i te paturaʻa o te tahi fare o te Atua, tē ʻite ra tātou e ʻū nei te ʻāʻau hōroʻa o teie mau taʻata nō Matetonia. Nō te mea hoʻi ē, nā te ʻevanelia i faʻatupu i te tauiraʻa i roto i tō rātou oraraʻa, nō te mea ʻua ʻite rātou ē, ʻua niniʻihia mai te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i roto i tō rātou oraraʻa, e tē vai ra terā ʻāʻau tauturu, terā ʻāʻau hōroʻa. E tē tāpeʻa mai roa i terā manaʻo tō ʻoe Papi Willie, e te reira te mea tē au iā tātou ʻia māramarama i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine. Nō reira, e te reira te piʻiraʻa a te Atua nō tātou i teie mahana. Terā ʻāʻau hōroʻa, ʻia nehenehe te ʻevanelia ʻia parauhia i te mau vāhi atoʻa. Amen. ʻIa hoʻi nei mai tātou i roto i te mau fā a te ʻĒtārētia, roto ānei te haʻapiʻiraʻa tāpati, tō ʻorometua Steven. Tē vai ra ia terā tāpati 13, 13e sabbat, e te mau ʻō atoʻa e faʻanahohia i roto i te reira tuhaʻa, e pūpūhia nō te tahi mau ʻōpuaraʻa rahi, nō te tautururaʻa i te taʻata i roto i tō rātou mau ʻere. E aha te tahi manaʻo, tō ʻorometua Steven? ʻOia, te reira mau hoa, ʻua mātau tā tātou mau ʻĒtārētia, tā tātou atoʻa faʻanahoraʻa. Tāna e te 13 tāpati, e faʻatupuhia i te tahi ʻō taʻa ʻē, nō te faʻatupuraʻa i te tahi mau ʻōpuaraʻa, i roto hoʻi te mau ʻōpuaraʻa tā tātou ʻĒtārētia i te ao nei, i te ao nei, terā vāhi, terā vāhi, ʻua rau te mau ʻōpuaraʻa, paturaʻa fare pureraʻa, ʻaore rā, e piha nā te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, mea rahi atu ā fare utuuturaʻa maʻi, ē? Mea rahi te mau ʻōpuaraʻa, ʻaore rā, ʻāfaʻi te pape, te vāhi ʻaita e pape, te tahi mau nūnaʻa i roto paʻi i te veve, i te riʻiriʻi, ē? I te ao nei, e haere te tahi tuhaʻa o te mau ʻō o te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te rahi mau fenua. Nō reira, haʻamātau atoʻa te reira te taʻata ʻia hōroʻa rātou, mā tō rātou ʻāʻau tae, nō te aha, nō te faʻatupuraʻa i te maitaʻi, nō rātou hoʻi rā, ʻaita paʻi faʻanahoraʻa nō rātou, paʻi te vai ʻōtare noa ra te tahi pae, ʻaita tō rātou oraraʻa, mea riro ʻeʻere rā ʻōhie, e faʻaʻōhie i te tahi atu pae nūnaʻa taʻata i te fenua nei, e i te ao atoʻa nei, ʻorometua. Terā ia tumu parau tā tātou, te ʻevaneria i te hōʻē oraraʻa faufaʻa, ʻite tātou ē, i roto i teie mau manaʻo, tō teie mau taʻata i Matetonia, tē vai ra te mau vahine ivi, tē tauturu-atoʻa-hia i roto i terā oraraʻa o terā tau, terā paʻi parau ē, ʻia hōroʻa ʻoe, niniʻi faʻahou mai te Atua. Tiʻaturi ānei tātou, ʻaita tātou i tiʻaturi, e ʻohipa tātou ia te reira. ʻIa pārahi nei rā tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, terā ia manaʻo, te taʻata hōroʻaroʻa, te taʻata te reira tā te Atua e haʻamaitaʻi i roto i te parau o tōna oraraʻa. Te tahi ia manaʻo faʻahiahia nō tātou, i roto i terā ʻevaneria, i te hōʻē oraraʻa faufaʻa, i niʻihia mai te Atua, tō ʻorometua, Papi Willie. ʻUa ʻite tātou i te reira, ʻia tuatāpapa nei tātou i te parau nō te moni, ʻo parau paʻi tātou i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru. Mai te peu e haʻapaʻo maitaʻi tātou i te reira tuhaʻa, e nehenehe tātou ʻia maitaʻi mai, ʻeiaha e maitaʻi ʻona mirioni hia. ʻIa tupu maitaʻi rā te oraraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia fifi i terā taime, i muri iho i terā taime. E i roto i te tahi hiʻoraʻa rahi tā tātou e au ʻia manaʻonaʻo i teie mahana, ʻaita paʻi, e tae roa atu te reira fifi i te tahi taime i roto atoʻa hoʻi iā tātou iho te mau mero. ʻAita paʻi te reira parau e riro roa ra ei parau faʻahiahia, e ʻua i te tahi taime i roto i tō tātou oraraʻa, e tē rave atoʻa nei tātou i te tahi tuhaʻa o tā tātou i faʻataʻa nō te reira tuhaʻa, faʻahoʻi i te Atua ra nā tātou iho. Teie rā, mai te peu e tē nā reira ra tātou, e ʻo tātou atoʻa ia te tahi e au ʻia faʻahoʻi i te tumu mau, e ʻia au hoʻi paʻi i te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho mai, nō te faʻahoʻiraʻa i te reira mau tuhaʻa nei tā tātou i tāpeʻa nā tātou. E i roto i te piʻiraʻa hopeʻa tā tātou e au ʻia manaʻonaʻo i teie mahana, maoti rā, te ʻiteraʻa iā tātou ē, e ʻere tātou te fatu i te taoʻa o tei roaʻa iā tātou. Te Atua te fatu, e nā roto rā i tō te Atua maitaʻi, nā roto i tō te Atua hiʻoraʻa mai iā tātou, e tāna ʻiteraʻa, e aha te mea e vai ra i roto i tō ʻoe feruriraʻa, nō tō ʻoe tāʻamuraʻa e tō ʻoe Atua. Mai te peu tē vai ra te ʻāfaroraʻa i roto i tō ʻoe tāʻamuraʻa e tō ʻoe Atua, e nehenehe te Atua e haʻamaitaʻi mai iā ʻoe. ʻIa au paʻi i roto paʻi i terā parau tā tātou i tuatāpapa i teie hepetoma i maʻiri aʻenei. Nā ʻō ra paʻi terā parau tā Pauro parau i roto i te Roma ē, ʻua faʻaruʻe ānei te Atua i tōna taʻata. Noa atu ā ia te fifi ʻo tei ravehia i roto i te oraraʻa o te pupu taʻata o te Atua i mūtaʻa iho, e tāmata noa ā te Atua i te tāpeʻa mai i tōna pupu taʻata, ei pupu taʻata noa. Tā tātou atoʻa ia i te reira i teie mahana, noa atu ā i te tahi mau taime ʻaita atoʻa tātou i ʻāfaro roa i niʻa i te parau, nō te mea tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, e te Atua ra, ʻaita te Atua e rave faʻaruʻe ia tātou. Tē vai ra paʻi terā parau i roto i te Malaki, te ʻorometua Steven, terā paʻi parau tā te perofeta Malaki e parau ra, e tāmata mai na. Nā te parau ra paʻi te Atua, tāmata mai na. ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia ʻite i te haʻamaitaʻi a te Atua, e ʻiriti te Atua i te mau ʻūputa atoʻa. Nō reira, te ʻorometua Steven, e terā te tahi ʻohipa faʻahiahia ia tātou ʻia māramarama, ʻia topa terā huero o te ʻevaneria i roto i te hōʻē ʻāʻau maitaʻi, e terā tōna oraraʻa e faʻatupu mai. E mātau terā ia parau ē, i roto i te Mataio, te pene 6, ʻīrava 33, e mata na rā i te ʻimi i te parau mau, e te pātireia nā te Atua, e tāna ra parau mau. Nā mua roa. Nā mua roa. Nā mua roa. E ʻevaneria, ʻia topa anaʻe te reira ʻevaneria i roto i terā ʻāʻau maitaʻi, terā te ʻohipa e tupu i roto i tōna oraraʻa, te ʻorometua Steven. ʻUa tano hoʻi te parau i pāpaʻihia, nō reira, ʻeiaha tātou e manaʻo ē nō te mea taʻata haʻapaʻo maitaʻi tātou te ō, taʻata haʻapaʻo maitaʻi tātou, e ara maitaʻi terā feruriraʻa, e feruriraʻa fifi roa, te mea te faʻaara te parau te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e ara maitaʻi terā ʻevaneria nō te taoʻaraʻahia. ʻEvaneria taoʻaraʻahia. Mea taʻa ʻē roa te ʻevaneria parauhia ra i ʻō nei. Te mea terā ʻevaneria, te mea ra, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa ē, tē faʻarirohia ra te Atua mai te distributeur de billets. Hein? Terā paʻi e mātini roro uira, pātia atu ʻoe tāreta, e patapata ʻoe, nā matara mai te moni tā ʻoe hinaʻaro, tā ʻoe e patapata atu i niʻa iho. E ʻere mai te reira te Atua. Hein? E faʻatau paʻi, tē hōroʻa nei tātou, nō te mea, tē tītau atoʻa ra tātou i te Atua, e faʻahoʻi atoʻa mai ʻōna i tāna. E ʻere atu ra e te aroha faʻahou hoʻi mai te reira, hein? E ʻere paʻi te Les conditions. E, voilà, mai te mea ra, e hōroʻa vau, terā rā, haʻamanaʻo atoʻa mai, e haʻamanaʻo atoʻa mai, e faʻahoʻi atoʻa mai ʻoe i te tahi tō paʻi nā ʻu, e ʻere mai nā reira atu i te Atua, hein? Nō te mea, i te hoa tātou e tauahia e te Atua, terā rā, ʻua parau ra te Atua, e ʻere ʻoe, ʻeita ʻoe e pārahi atu i te ʻere. ʻEre. ʻUa ʻite e te Atua, ʻeiaha paʻi, e ʻere paʻi te maitaʻi atoʻa ra, tei niʻa noa paʻi te faufaʻa. Hein? Te tau, mea pūai, hein? Tūraʻi te taʻata e haʻafaufaʻa ia te taoʻa, te faufaʻa. Mea ʻī te māʻa hotu, mea faufaʻa tō natura, hein? Mai te peu e tuʻu i tō ʻoe faʻaʻapu ʻoe tā ʻoe, tāmā ʻoe tā ʻoe paʻi i pāhoʻi mai, e ʻoaʻoa tō te ʻāua, e ʻere paʻi tei niʻa noa te moni, hein? Te faufaʻa noa, e ʻoaʻoa ia te hōʻē ʻutuāfare, tē ʻoaʻoa ra te taʻata, terā rā, haʻamātauhia ra tō tātou feruriraʻa, mai tā e parau ra te ʻorometua, terā te anianiraʻa nō te tāpiʻoraʻa. Haʻamātauhia ra, ʻua rave paʻi formaté paʻi, haʻamātauhia ra feruriraʻa, mea fifi roa terā faʻanahoraʻa, i te taʻata, mai te mea i ʻō noa ʻoe, ʻeiaha ʻoe e hiʻo faʻahou i te faufaʻa. E ʻere te faufaʻa anaʻe te haʻapeʻapeʻa, tā te Atua paʻi parau e haʻapiʻi ra, e ʻere te faufaʻa anaʻe, tei niʻa noa te parau nō te ʻārio, e nō te moni. E nō te mea te Atua, ʻo te Fatu te reira mau mea. E ʻere tō tātou i ʻite te faufaʻa, e vai i roto i te natura tā te Atua e tuʻu. E ʻere tō anaʻe te tairoto. E ʻere tō anaʻe te moana. ʻAita e mana, te mana, te parau nō te tairoto. Nō te pāruru ra, te puni. Terā, tē ʻite rātou e faufaʻa atoʻa terā. Faufaʻa atoʻa terā, te mau faʻatere hau, tē haʻapeʻapeʻa atoʻa ra tā tātou i ʻō. Teie nei, e aha te fifi, hoʻi hoʻi tātou nei te fifi rahi, tē fifi ra te parau nō te tiʻaʻauraʻa i te mau maitaʻi tā te Atua i tuʻu i roto i te rima o te taʻata. Te hana, te taʻata teie mahana, te mau maitaʻi rau tā te Atua i vaiiho mai i roto i tōna ra rima. Tē vai ra ē, ʻua tāpapa, ʻua topa i roto i te ʻāpoʻopoʻo o te taoʻa, reira noa rātou, ʻaita rātou i ʻite faʻahou ē, e ʻere terā anaʻe te mea maitaʻi, tē vai atoʻa te parau nō maitaʻi, nō te parau nō te māʻa hotu ānei. Ānei, e te mau mātani. E māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, terā manaʻo tā ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa, haʻamanaʻoraʻa ia tātou, ʻoia hoʻi terā hoʻi manaʻo, ʻia haere tātou i te Atua ra, ʻia ninii mai te Atua i te mau haʻamaitaʻiraʻa, e ʻere te reira nā mua roa tā tātou fā, e ʻere. Terā rā ʻatiraʻa pāpū tō tātou i roto i te Atua, e tē parau ra te Atua, ʻeita ʻoe e vaiiho ʻo Tareno i ʻoutou, e pāhono atoʻa mai te Atua i tō tātou mau maitaʻi. ʻEita atoʻa te Atua e vaiiho ia tātou i roto i te hōʻē fifi rahi. ʻEita. Terā rā, ʻeiaha rā tātou e faʻariro i te Atua, mai tā ʻoe parau ra, te ʻorometua Steven, e hōhoʻa ra, faʻahōhoʻaraʻa nehenehe roa teie tāʻu i nehenehe e parau, mai teie mau mau pātiaraʻa moni tā tātou e haere nei, e ʻere te Atua mai terā, e ʻere mai te reira, mau taeaʻe, mau tuahine. Teie ʻevaneria, e aha tāna e faʻatupu nā mua roa i roto i tō tātou ʻāʻau? E taui-roa-hia tō tātou ʻāʻau, taui-roa-hia tō tātou feruriraʻa, e ʻite tātou ē, mea ʻē tā tātou hiʻoraʻa i tā tō teie nei ao hiʻoraʻa. Teie nei, e tā tātou e mau Kerisetiano, e ʻite tātou ē nā te Atua te mau ʻī atoʻa, te mau maitaʻi atoʻa. Faʻahoʻi tātou i tā te Atua, nō te mea ʻua here tātou i tō tātou Atua. E ʻite tātou ʻia ora anaʻe tātou i roto i terā oraraʻa, mea maitaʻi noa tō tātou oraraʻa. Papi Willie, te tahi manaʻo. E, mai tā tātou e ʻite mai ra i te Mataio i te pene 6. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, e mata na rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua nā mua roa. E ʻāmui-atoʻa-hia mai atu te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoutou i hinaʻaro i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Teie nei, ʻia tuʻu anaʻe tātou i te Atua i mua roa i roto i te mau maitaʻi atoʻa tā tātou i fāriʻi, e nehenehe, ʻia au paʻi ia i te manaʻo tā Ietu e faʻahiti ra i ʻō nei, e nehenehe terā mau maitaʻi pae tino tā tātou e hinaʻaro ra, ʻo tē nehenehe e tauturu i tō ʻoe oraraʻa. ʻEiaha e tauturu i tō ʻoe ʻāʻau ʻia teitei ʻoe i niʻa. ʻAita ia. ʻO tē nehenehe rā e tauturu i tō ʻoe oraraʻa. E nā te reira paʻi ia e nehenehe e faʻaitoito ia tātou, ʻia tāmau atu ā tātou i tō tātou tāʻamuraʻa ia tātou i niʻa iho ia Ietu Metia tō tātou Faʻaora. ʻAita e nehenehe te Atua e faʻaruʻe ia tātou. ʻAita, ʻaita roa. Mai te peu e haere tātou i niʻa iho i te parau nō te tiʻaʻau maitaʻi i te faufaʻa tā te Atua i hōroʻa ia tātou, te tiʻaturi nei au ē, e nehenehe tātou ia haʻaʻona mirionihia, ia ora rā i roto i te tahi oraraʻa tano maitaʻi i terā mahana, i muri iho i terā mahana. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, terā te tahi mau manaʻo rarahi o tā tātou i tuatāpapa mai i te roaraʻa nō teie mahana. E ʻua tae atoʻa tātou i te taime e faʻaoti roa ai tā tātou paraparauraʻa nō teie mahana. Nō reira, te ʻorometua Steven, e aha te tahi mau manaʻo riʻi hopeʻa nō tātou i roto i tā tātou tumu parau i te peu. ʻOia, ʻoia, māuruuru, manaʻo hopeʻa e nehenehe tātou e parau, nō reira, māuruuru paʻi nō teie nei mau haʻapiʻiraʻa o te hōroʻahia mai ra nō tātou i teie nei mahana. E tē haere mai nei teie nei haʻapiʻiraʻa ia tātou nei nō te tautururaʻa ia tātou. ʻAita ʻōna e haere mai nō te hōʻē faʻanahoraʻa ʻē atu. Nō reira, nō te tautururaʻa te taʻata, ia haʻapiʻi iho ra ia tātou e mea nāhea tātou ia tiʻaʻau maitaʻi te mau maitaʻi o te oraraʻa, ia ʻore tātou e fifi, e terā atoʻa ia te hinaʻaro o te Atua, haʻapiʻiraʻa ia tātou nāhea ia tiʻaʻau maitaʻi terā mea, terā mea, e terā mea, i roto i te oraraʻa o te taʻata te mau mahana atoʻa. ʻIte noa atu ai tātou ē, tē vai ra hoʻi ʻoe, mai te mea tē ʻite ra tātou te pūaʻiraʻa, te tūʻaʻiraʻahia, mai terā tā ʻoe e parau, ʻorometua Aruera, terā parau nō te tāpihoraʻa e aha atu ā, e mea pūai hoʻi i te tūʻahia i reira, terā rā, ia rā e haʻamoʻahia i roto i terā mau maitaʻi tā tātou e fānaʻo, faʻahoʻi hoʻi paʻi tātou i te mea e au ia faʻahoʻihia i tō tātou nei Atua. Terā te tahi mau manaʻo. Papi Willie, te tahi manaʻo parau pūʻohu. ʻAita tātou e manaʻo hopeʻa, mau terā, ia niuhia tātou e niʻa i te faʻaitoitoraʻa tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, e ʻita tātou e hahi ē, ʻita atoʻa te reira mea e nehenehe e faʻatupu i roto i tō tātou ʻāʻau i te ʻiteraʻa ē ʻo tātou te Fatu i te faufaʻa o tei roaʻa ia tātou. Nō ʻō mai rā te reira mau maitaʻi i te Atua ra, e ʻo tā tātou e au ia tiʻaʻau maitaʻi. E terā te tahi mau manaʻo, mau taeaʻe, mau tuahine, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou paraparauraʻa nō teie nei poʻipoʻi. E i te vai ra te mau manaʻo ā tā tātou e tāmau ā i te tuatāpapa i te roaraʻa nō te hepetoma. Nō reira, e hinaʻaro roa vau e taiʻo nō tātou i te tahi ʻīrava tō tātou ia pure hopeʻa, e mai te peu tē vai ra tā ʻoutou pīpīria, taiʻo mai tātou i roto i te Nūmera, Nūmera i te pene 6 ā, i roto i te faufaʻa tahito ā. Nūmera i te pene 6, e ʻite tātou i ʻō nei i te tahi parau fafau tā te Atua i fafau na ia ʻĪteraʻera i tōna tau i roto i te parau o te faufaʻa tā te Atua i niʻiniʻi i roto i te parau o tōna oraraʻa. Nūmera i te pene 6, ʻīrava 24 e faʻaea atu i te ʻīrava 26, teie ia tō tātou pure hopeʻa. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ia haʻamaitaʻi mai Iehova ia ʻoe, e ia tīaʻi mai ia ʻoe. Ia faʻaʻanaʻana mai Iehova i te māramarama o tōna mata i niʻa ia ʻoe, e ia aroha mai ʻoia ia ʻoe. Ia nana mai Iehova i tōna mata i niʻa ia ʻoe, e ia hōroʻa mai te hau ia ʻoe. E nā reira rātou i faʻahiti ai taʻu iʻoa i niʻa i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e faʻaoraraʻa ia vau ia rātou. Ia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie nei mahana, e tē parau nei mātou ia tātou ē, mai te peu e hia te hinaʻaro o te Atua, fārerei ā tātou ananahi, haʻamaitaʻi faʻahou ā ia tātou i te iʻoa o tō tātou Atua. Maranata, pārahi anaʻe. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.